Haimena ze kelum de lei. Chuna hi gu sampui kedibe breaking news. Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze naikum tingkum kum 2025 kum ge assembly election ze bam de lei. Zai Delhi ge ze tingkum kum 11 sune du tiebe gene Aam Aadmi Partyme ne state ge ze government ze tei nsap ze bam de lei. Kane leuse du naikum ge ze BJP partyme ne penui ne nnum gai mak peria kechangbe duiwang lu ze state ge ze government tei ra hangge chang di de lei. Zai Delhi ge naikum tingkum kum 2025 kum ge ze assembly election bambe ze, chige voting bambe ze, kena keu ze 5 mai ge voting ze bam ze, kena keu ze 8 mai ge perachi result ze du pat ka kedai kau de lei. Kane leuse du chige ze chaugume ne Delhi ge ze BJP partyme lam gene Chief Minister ta bam ze pung gu mei kacheube ze chînchi mak ze bam de lei. Zai chibe kakge ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi, France kedeime benai US kedeime tebeitew tat tibe ziegene penui ze final chaugume ne Chief Minister ta bam ze pung gu meibe ze chînchi mak ze bambe ze chunage Delhi ge ze chau ne Chief Minister tew gu mei kacheube ze chînchi chiak ze chi de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Delhi ge ze nchua mai dezaine peta bam ge pung gai lu ze tew kantipbe ta ze du tew ze Delhi ge hangge mataibe ramme ze du tewchu gu de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du Delhi ge ze assembly election ze luai gai lube chang gap dadege BJP partyme ne chunchi chiak ze chu lube chang ge Yamuna nggeuki kedibe du ze du tewchibe ta ze du tewchu di de lei ze kacheu de lei. Zai chibe suage Aam Aadmi Party gu Chief Minister tew ze bambepeu Arvind Kejriwal ne chige Delhi ge ze Yamuna nggeuki ze tewchi ra hangge pebaume zai chirmak ze chige lung ze bamme publicme zai chirmak ze chige anui gume civilianme du ze pa ne samset hetkaibe ze tewpui mak ta de lei. Chibe ziegene chige Aam Aadmi Partyme ze 2 lakh ta ra hangge du mina kekieme ne nnum gai de lei ze sa lei. Zai chunage Delhi ge ze Chief Minister kahachibe pui BJP partyme lam gene kainchi chiak ze kai gaibe Rekha Gupta kacheube pui ne Delhi gu Chief Minister ze chang gu lei ze kacheu de lei. Chize mpuimi mina hangkat lei ze chirmak ze Delhi ge ze chaugume ne Chief Minister ta bam ze pung gu mei kacheube ze hegui zai chi gai nei ze bambe ze mai tingnaimipui ge BJP partyme lam gene sapenchi chiak ze sa gai de lei ze kacheu de lei. Aibe ziemme mang kagene keduine leuse du ndu lia gaibe zane Delhi ge ze assembly election luai gai lu ze perachi pat tibe ze du peting ketie ze tat de lei. Zi hingreu ne gum ze tat ti ze Delhi ge ze Chief Minister chaugume ne tew gu mei kacheube ze chînchi chiak ze chimak ze bambe ziegene keduine leuse du chi gai kelua neime hanggene aigene ndu lia gai de lei.